Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, datahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Saohagölö wa'ebua dödöu khöma Lowalangima ba zorugo, me no ötehegö so ndra'aga tanö fönau ba zi mane inötö. Ba ba wa'ebua dödömö, So'aya, iada'e ökaoni ndra'aga ba wamondrondrongo taroma limö. Damatou'öga ba dangau, amoni'ö ndra'aga, irege taroma liu nifa'emau khöma iada'e tobali aurifama, sangabölö'ö ya'aga ba wanörö lala somasi ndra'ugö ba gulidanö andre. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo khöda, tehalö moroi ba zura Halöŵö Zinenge faza 9, ngawua 36 irugi zi 43. Imane taroma li Lowalangi, "Ba so ba Yofe nifahaö ira alawe, Tabita döinia, Doreka nago na la'ali, si no fahöna buabua si sökhi, ba oya ibe'e ame'ela ba zi numana. Ba tobali me luo da'ö, ba mofökhö ia ba mate. Ba lafemondri ia, ba labe'e ba mbate'e ba zi sagötö. Ba me no ahatö ba Yofe Lida andrö, ba me no larongo ira nifahaö so ba da'ö Wetero, ba lafatenge khönia niha darua sangandrö khönia, Böi aragö we'amöi khöma. Ba maoso Wetero, möi ia awöra. Ba me irugi, ba la'ohe ia ba zi sagötö, ba la'ondrasi ia fefu lakha mbanua, mege'ege ira. Ba la'oroma'ö khönia nukha andrö awö lembe nifazökhi Doreka andrö me so ia khöra. Ba ifofanö ira baero fefu Fetero, ibalöduhini tou zalo mangandrö. Ba ibali'ö ia ba mboto zi mate andrö, imane, "Faoso, Tabita." Ba ifehaga ia, ba me i'ila Wetero, ba mudadao ia. Ba i'oro'ö khönia danga, ifazizio. Ba humede ia ba ni'amoni'ö ba ba lakha mbanua andrö, ba i'oroma'ö khöra no auri. Ba terongo ba mbanua Yofe fefu ba ato zamati khö Zo'aya. Ba ara Wetero ba Yofe, tome Zimoni, tuka guli zaŵi. Tuho daroma li Lowalangi andre khöda, ya'ia da'ö, "Fa'abölö Zo'aya, da'ö zanusugi. Kuasa Tuhan yang membangkitkan." Ya'ami banua Zo'aya, dozi niha samati tekaoni ba wamaduhu'ö famatinia ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Famaduhu'ö famati tenga ha ndrege fanuriagö ma ba wama'ema taroma li Lowalangi. Hiza'i, famaduhu'ö ba buabua sero ma'ökhö. Ba ma na'i famaduhu'ö ba buabua abölö mo'eluaha moroi ba wa'oya wehede, ma moroi ba wa'oya wangombakha. Imane Mahatma Gandhi, "Sedikit tindakan lebih bernilai dari banyak khotbah." Eluahania, he ha ma'ifu buabua, abölö mo'eluaha moroi ba wa'oya huhuo. Asese laŵa'ö ba khöda, amuata nifaigi, buabua nitöngöni. Famaduhu'ö famati ba buabua, da'ö nifalua Doreka ma Tabita ba mbörö huhuo andre. Ba daroma li andre tefaduhu'ö khöda, wa Doreka, ba no nifahaö si so ba Yofe. Tefotöi ia nifahaö börö me ya'ia andre sanema famahaö moroi ba Duria Somuso Dödö ma taroma li Lowalangi. Tola tamane, börö wanema'ö Doreka famahaö moroi ba daroma li Lowalangi, andrö wa fahöna khönia buabua si sökhi. Fa'afaduhu dödönia ma famatinia ba Duria Somuso Dödö, i'oroma'ö da'ö ba buabuania si sökhi. I'oguna'ö wa'atuatuania ba wanagu nukha awö lembe ba ibe'e ba zi numana. Oya göi ibe'e ame'ela ba zi numana. Hadia zi tobali famahaö khöda ba daroma li andre? Töi migu ma'ökhö andre ya'ia da'ö Yubilate. Eluahania, mi'owuawua'ö dödömi khö Lowalangi, ya'ami dozi tanö. Danedane wa'owuawua dödöda ya'ita samati ya'ia da'ö, ba wemaoso Yesu moroi ba ngai zi mate. Femaoso Yesu moroi ba ngai zi mate ibe'e khöda wanötöna, wa tesusugi göi ita ba wame'e khöda femöna andrö. Fa'owuawua dödöda ba khö Lowalangi tefaduhu'ö da'ö ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Si mane Doreka ba daroma li andre, tekaoni ita göi ena'ö, si föföna, Fahöna khöda buabua si sökhi ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. He ba ni'era'erada, ba wehededa, si manö göi ba gamuatada. Buabua si sökhi tola tafalua ia na ta'aurifagö lala wa'auri Niha Keriso sindruhu bongi ma'ökhö. Fefu zi so khöda ta'oguna'ö tobali sumange Lowalangi. Dumadumania, si föföna, fa'abölöda ta'oguna'ö ba wanuno Lowalangi, ba wanolo awöda si tebai. Dumaduma si dua, fa'atuatuada ta'oguna'ö ba wondrönisi niha ba khö Lowalangi, ba wondrou'ö si sökhi ba wanuno Lowalangi. Dumaduma da'e, ya'ia da'ö, na onekhe mena'ö ita, dumadumania onekhe fanote. Ba moguna tafahaö niha ba wanuno Lowalangi. Na onekhe ita zui fagitar, tadönisi niha ba wanuno Lowalangi. Si manö zui na onekhe ita manunö, suno Lowalangi ba li si sökhi andrö si no ibe'e khöu Lowalangi. Ato niha si no ibe'e fa'onekhe Lowalangi, ato niha si no ibe'e fa'atuatua Lowalangi, hiza'i lö labe'e fanuno Lowalangi. Hiza'i labe'e ba lafo, ba nahia tanö bö'ö si lö möi sumange Lowalangi. Dumaduma bö'önia, na so göi zi so khöda, ta'oguna'ö ba wamalua somasi Lowalangi, tafolala dödö nawöda, tatolo zi so ba wa'atosasa. Da'ö zi föföna nikaoninia ya'ita ba daroma li andre. Si duania ya'ia da'ö, ena'ö göi tafaduhu'ö ba wehededa. Nifaduhu'öda ba wehededa ya'ia da'ö, tafaduhu'ö ba nawöda daroma li Lowalangi. Hewisa wohalöŵö daroma li andrö ba wa'aurida? Hewisa wamohuninia fa'aurida? Fefu da'ö tola tafalua, tola ta'ombakha'ö ba nawöda, si fahuwu khöda, ma zui ba nawöda wohalöŵö. Ohitö dödöda ena'ö awöda andrö tola göi larasoi wa'omasi Lowalangi ba wa'aurira, ba tedönisi ira ba wangosambalö'ö tödö ba wamalua somasi Lowalangi ba lala wa'aurira. Moguna aboto ba dödöda, awena tola mobiso wehededa, awena tola faduhu dödö niha khöda, na la'ila mbuabuada si faudu ba wehededa andrö. Lamanemane satua meföna, mamahaö daroma li, mango'ou dumaduma. Lö alio fatema, ma lö alio faduhu dödö niha, na fehededa faehu moroi ba gamuatada. Dumadumania, tategu ndraonoda ba gamuata si lö sökhi, ba hiza tafalua gamuata da'ö. Lö eluaha wehededa da'ö. Tola manö lawa'ö khöda, asala ndra'ugö na'i ba öfalua. Dumaduma bö'ö, na ta'o'ou ndraonoda, ma na ta'o'ou nawöda ba we'amöi ba gosali, ba hiza ba ya'ita lö na'i möi, lö zui eluaha wango'ouda ya'ira andrö. Börö da'ö, si sökhinia, fatua lö ta'o'ou nawöda, fatua lö tategu nawöda, moguna ua tafareso wa'aurida. Baero da'ö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Fanusugi Doreka moroi ba wa'amate nifalua Wetero, tenga börö wa'abölö Wetero da'ö, hiza'i börö wa'abölö Lowalangi. Ena'ö dozi niha faduhu dödöra ba Duria Somuso Dödö andrö. Ba da'e göi tefaduhu'ö khöda, wa Lowalangi si no manusugi Yesu moroi ba ngai zi mate, da'ö göi zanusugi Doreka andrö. Lowalangi si no manusugi Yesu ba Doreka andrö göi, da'ö göi Lowalangi sanusugi ya'ita na no taröi dania gulidanö andre. Ba tenga ha na no taröi gulidanö andre tesusugi ita. Ba gulidanö andre, möi fanusugi niha samati moroi ba wa'amate ba horö. Safuria gangerönuada ya'ia da'ö. Ba ginötönia taröi dania gulidanö andre. Mate ita. Börö da'ö moguna ta'angerönusi tödöda. Hadia göi nitörötörö tödö niha ba wa'aurida andre na no mate ita? Hadia alimagö ba niha na mate ita, ba ma zui lamane, "Ya mate ia." Ahono dödö khönia. Hiza ira satuama, dozi niha soböwö si sökhi, lö olifu niha da'ö. Andrö lamanemane ira satua meföna, "Na mate niha si tebai ala, lawa'ö alakha mate ia, he lö ta'a wangasinia." Ba hiza ina mate niha soböwö, zara fa'alai ndra'o alimagö. Ya'ami banua Zo'aya, fa'abölö wemaoso Yesu, no tesusugi ita moroi ba wa'amate ba horö. Börö da'ö, da tafaduhu'ö wamatida khö Lowalangi andrö ba wehededa, ba si manö göi ba mbuabuada sero ma'ökhö. Ena'ö böwö si sökhi da'ö nitörötörö tödö ba wa'aurida andre, na no taröi gulidanö andre. Si tobali fa'owuawua dödöda ba khö Lowalangida andrö. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya, si no ötehegö marongo iada'e. Ba da ma'andrö khöu, tanögö ba dödöma daroma limö andre, ena'ö ma'ila ma'o'aurifagö daroma limö andre ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döimö Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.